Buenos días. Buenos días, señora. Mas Bendito, arrima tu cosa. ¿Qué estés haciendo así? Ya pagué mi impuesto. Ah, Mas Bendito. Tiene amante. ¿Ah? ¿Quién? ¿Ha' wixal an? Sí, tiene amante, se esté viendo con un hombre allá. Ahorita que estaba yo vendiendo en la plaza, tan feo que hace un hombre con ella. Ay, gracias por decirlo. Voy a ir a ver, gracias. Está bueno. Bueno, jala, sierra. Wab'e flechazo yin̈ wanma an. ¿Yaj tzet wal hawuten hab'a tinan̈? Ha' hun tu' ganar negocio tu' la. Ton̈ uk'u'. Nentón, Nentón, ẍi n̈etik'a ya', ik'anab' chach tan̈kano. Ya' chin hamak' an. Mach, mach chin. Macho, ya' ch'ok sq'ab' naj ti', jilni n̈ena. Ay, pobre, ay, suka sang. Macho. Tak tahu, ay.